जय सेवा, जय गोंडवाना। नेंडु पवित्र दीक्षा भूमि तगा, जंगाम तगा मंतम। नेंडु पवित्र पूस महीना तगा रायताड़ जंगुबायना अनि पांडुकपर लिंगुना नेंडु डिसेंबर 21 तारीखुनगा जंगुलिंगु दीक्षा नेंडु सुराता। सूडवच्चु, इगे तेलंगाना राष्ट्रम, महाराष्ट्रतल मा जंगुलिंगु दीक्षा भक्तुलुरु नेंडु इगे वायल आता। नेम पूस महीना तगा नेम नेकी आचार विचार मावा पेनकना भक्ति किसेरे इद महीना मेन कालकुन चेप्पुक सेलवकने पियलपोड़्द जेवुन उंदी पूटते मावुरु नेम नेकिते मनंतेरु। आहने रोतल नेंडु बगने बावटी सोनवलाई, बगने मार्केट सोनवलाई, बगने दुसरा नाट सोनवलाई। अद नाटनल सोंजी वातेके कंपल्सरी रोन वासी एर तुंगसिने रोनु रोपो नेंगंतेरु। अनि सक्रे पोर्सनके जंगुबायना पूजा नेम नेकिते कींतेरु। कोटा परंदोली रायताड़ जंगुबायनगा पूजा नेटल कडेरु चालू मनंता। आने परोपड़ दनिगाव तगा पांडुकपर लिंगुना जागा तगिरे नेंडु पवित्र पूस महीना तगा रायताड़ जंगुबायना पांडुकपर लिंगुना पेरसा पेंदा नेम नेकिते अगा ज्योति दिरुसेर मंता। आने तेलंगानातुरु महाराष्ट्रतुरु मावुरु वेल्लेटिरि जंगुलिंगु दीक्षा भक्तुलुरु वासिकुनु इंके नेंडु दीक्षा एच्चेर मंतेरु संदर्भम जय सेवा, जय जंगु, जय लिंगु। इदु पवित्र पूस महीना तगा जंगुबायना अनि पांडुकपर लिंगुना दीक्षा वाटतेके मीवा रोन रच्चा मरिमियाड़ बावुर येस बरकत नौकरी बतलगिर मंदारते मीवा संकट मी गोंडी तगा पास वासी मत्तेगिरे जंगुबायना दीक्षाते कंपल्सरी जंगुलिंगुना दीक्षाते मीवा संकट एंडसी दांता। आहने नेंडु इगा बचुरैते जंगुलिंगु दीक्षा वाटसी मंतुरु बचुरो संकट मंदनु, बोने नौकरी मंदार, बोने मरिमियाड़ मंदार, बोने येस बरकत मंदार, समदिरे नेंडु जंगुलिंगु दीक्षा भक्तिते नेंडु हजारों पब्लिक नेंडु सुधरे मासी मंतेरु। राजकीयंगा मंतेरु, अधिकारिकंगा मंतेरु, पुलिस डिपार्टमेंट आई, टीचरक आई, एम्प्लॉईस आई, इंके सरपंचनल पीतेके एमपी, मिनिस्टर येवनलु मावुरु जंगुलिंगु दीक्षाते नेंडु अगेयुता इतेके सूडट जंगुबायना पवित्र बचोर नेम पीती बचोर भक्ति कीतेके कंपल्सरी जंगुबायना दीक्षाते सुधरे मातेर इतेर नना मीकुन जय सेवा वेचरु। अहने इद कार्यतगा मुन्ने जंगुलिंगु दीक्षा पीठाधिपति कुमरम भगवंतराव पटेल साबु, अहने जंगुलिंगु कंकणम गुरु आत्रम किशन राव गुरुजी, अहने जंगुलिंगु घनसंस्था ऑल इंडिया प्रेसिडेंट आत्रम रघुनाथ साबु, अहने कार्यदर्शी गेडाम जगजीवन राव साबु, आने इदु कार्यतगा मैनेजिंग मैनेजमेंट अध्यक्षुलु आड़ा शेकु साबु, आने जंगुलिंगु दीक्षा भक्तुलु तेलंगाना महाराष्ट्रतुरु आने नाटनूर पाटलल, देवरी, यूथ समदिरे मदत किसेरे मंतेर। समदिरकुनु जय सेवा, जय जंगु, जय लिंगु, जय पेरसा पेन। जंगो लिंगोन। आवाज पेरसा सेले। जंगो लिंगोन। जंगो लिंगोना। शंभु देवाना। पेरसा पेंदा। नेंडु इदु दीक्षा सीता पुण्यभूमि जंगाम तगा नेंडु नावुर जंगोलिंगु नारनाटनार वातुर मीकुनु दहा पुटना दंडोस कीसी मीकुन जय सेवा वेसे मातम। मुख्यंगा इदु दीक्षातुन कार्यक्रम आया नासिकुन मावुरु कुसराम हनुमंतराव महाराज, पीठाधिपति कुमरा भगवंतराव मामल वोनु नावा कालनागा तला वासिकुनु ना दंडोस मुजरा कीसी मातम। अनि इगे वातुर मावुरु गुंजेला रामसाव महाराजुनु अनि इगे मावुरु किनका मावुरु मंचिनगा प्रति वारुनु मीकुनु दहा पुटनते अल्लिम तल्लिम दालिम दस्सिम पुनास मुदिरमंता। तेरंडे मेटना कोंदी, 14 मेटना संदी, वरदे पुड़ता वर पुतूर, अगिंदूर जंबेन रायताड़, 33 कल्ला, 32 माया, माया कोराल रायताड़, पीतेके दिसवलायो, सूड़तेके माकुनु, असल पीतेके सापड़े मायवलायो, सूड़तेके दिसवलायो। सुधा कारो कारबारी, दरकोन दरवाजे मसमनी, 17 सत्ती, 18 कम 16 बातें, वंजाकी जाली बैलम, मते गाड़ श्री दाने दामल डाडू सोमल, कीर्तन मोहना। नेंडु बारी इतेके नेंडु सूड़ाटु, नेंडु रंड गोष्टी ममर जंगुबायना केंजट इंजेर बाता, दीक्षा वाटर इंजेर बाता, पेन इंजेर बाता, बारी बाता, बतन दासी बाता। जंगुबायना दीक्षा इंजन इतेके बोटा चेचरे मासिकुनु कोदा पातेके कोहका, करुसातेके महका। इदु जंगुबायना सोकने वाटल आयो। बोटा चेचरे मातेके कोहका, करुसातेके देवे महका विड़िल पेस्ते। बारी इंद्रितके जो परेशानते मंतोर, परेशानते मतोना दलिंदरतुन पूड़सी सीवल इद मावा जंगुबायना दीक्षाये। नंगा वेहतोर मावोर जंगु। इगे नेन पड़नूर जंगु मंदिर बद्वीर के दीक्षा वाटते, ऊरु सोकने वाटते। बोने गंडम वातायोय, संकट वातायोय, ओना विघ्न अटे माई इंदिरोय, ओनो कांडी काबुत करी योय, हरकत बरकत वाई योय, नाक तोपोटना जोड़ी पुट्टी योय, इनु दीक्षा पीसी वाटसेर मंतेर, दीक्षा तगा बरोबर ताकतेर, वूरा काम विजयम आता। तो नेन गिर नना 20-25 साल में आसेर मंता, जंगुबायना मनकी चेप्पु चुटकी सी मंतोन, नन मस्तर नाकुनु, पति जंगुबायना सेवा, इंकेट के नना मरुम नगिनु, और पूस नगिना, जंगुबायना वाटसेर मंतोन। बारी वाटंतोर, बारी वाटंतोर। जंगुबाईना दीक्षा, बारी वाटवल। कारे मासी पाजे, बारी जरिते के, उन्दी महीना मेरे वाटंतेर, जंगुबाईना दीक्षा आता, उन्दी महीना तायो। नीक जंगुबाई पाये वायवल मंता कि, जंगुबाईना, नीक हरकत बरकत वायवल मंता कि, उन्दी महीना सेले, साल 12 महीना मेरे बरोबर वाट, जंगुबाईना दीक्षा, 3 साल कांडके मीकु खच्चितंगा मीवा दलिंदर पोड़सी दांता वडकिरा। 3 साल कांडके, खच्चितंगा मीकु बोर बदलिंदर दीक्षा वाटके, ओना बरोबर मीवा विघ्न हटे कींता जंगुबाई, तेन मोदोल नंगे पेंदुन नम्माकी निके भगवंतराव पाटलाल के मा वासी मत्तोर 2001 नगा। इके मावोर दुर्गु कांगल के मंतोर। पेंदुन नम्माकी नंगिरे। जेलदे सोतोन, सस्पेंड आतोन, नौकरी सोड़िसी मत्ता। रोतु रांग सीते, पोरा मुरेन देश नकी। येमो बहान केनेदे, अस्के दीक्षा के सेले मत्ता, व्यवहार के सेले मत्ता। इंके मीकु व्यवहार मंता। यूट्यूबकु मंता, चैनलकु मंता, अस्के माकु व्यवहार के सेले मत्ता। भगवंतराव पाटलाल के जमगांव तगा माकु ऑटोमेटिक बेटे मात्र इन्हें वेहते के, इन्हें वेहते वेहते गोष्टी पेस्ता, दीक्षा के सेले मत्ता अस्के। उन्दी सारी मंतारा कोको, पियांती, नीवा काम मंता ही। बता सारी वेहमन मंता बाबा वेहरिंग इत्तो। बता सारी वेहमन मंता बाबा वेहरिंग इत्तो। सेलेरा कोको, पूस महीना नेने जंगुबाईना दीक्षा वाटली। नी ऑर्डर राई, 31 तारीकुन वांता इत्तोर मोदोल 31 तारीकुन नी ऑर्डर वांता सुड़ाई इत्तो अस्के जंगुबाईना मरसेर तो सुड़की निमे इत्तो। येना कराल मंदा कि लबड़ मंदा, कराल मंदा कि लबड़ मंदा कि रे। अस्के नाकु दीक्षा वाटने के पोता सेले मत्ता वडकिरा। दीक्षा वाटने आंगी सेले मत्ता, लुंगी सेले मत्ता, इनु परेशानते वातोम। निमे वाटा, नन्ना वाटा, 500 जन पब्लिक आतेर, 500 जन पब्लिकुन, जैनूरतल आंगी, लुंगी, केसीकुन इगेने, मिसिन कीसीकुन, नेनु, समदी 500 जन पब्लिकुन आंगी कोड़तो लुंगी सीतो। अतुर जनकु मम दीक्षा वाटसीकुन जंगुबाईना जागातगा सोतोम। अस्के गाड़ी सेले, फोन सेले, मोटर सेले, बतई सेले। इंके माकुन तिंतेके गारी कुसरी पुटांता, उन्टे दा सोबत उंदी कुसरी पुटांता, अस्के गाटो सेले मत्ता। ताकसेर सोड़ीतोम निगटाल। ताकसेर सोड़ीतोम तिक मावोर दुरु काकल के मंदुर, ताकसेर सोड़ीतोम बस्के दीक्षा वाटना के काल नगा पोकुल वाता। अरे भगवंतराव पाटलाल पासे कीतोर बतले तो उमरी लाविड दा सोत्तो कदे। पोकु वाता काल्क नगा। पासे कीतोर बतले या मेंदर इंतोम। आड़मोड़ वाले पेनगिरे वडकी सेले बतई सेले बती। दीक्षा वाटसी मंतोम बेके आयाके मंतोम। इद बता पासे कीतोर बाबा गाटो सेले बतई। अस्के कठिनते उन्दी दुर भीतर गाटो सीतेर पोर देखते गाटोतगा कुसरी सेले, कुसरीतगा गाटो सेले, येर पोंगसेर मंता। आता काड़ कुछ काड़े कुछ आता, आता गाटो तोर रहे देता। मल्ला अगटल ताकसेरे गुन्ने गुन्ने अगा पेंदा जागाता सोत्तो, पेंदा जागाता सोत्तेके येर टोहरीना मंता। बीजा कसातगा टोहरीना येर मंता। अदे टोड़ी नोरना, अदे येर तुंगना। अरे बाप रे जरिगित्तोम। अस्के कठिनते टोड़ी नोरतोम, अस्के पेंदगा बतई कमी सेलेरा कोको इत्तोर सुड़ा। अगा मोदोल दीक्षा वालिर बच्चिर मंतीर तै, नाकु वडकी सेले, बट अगा 500, 600 जन पब्लिक मत्तोम, मीर जंगुबाईना चमत्कार सुड़कु मिनती बता कोको इंजेर इत्तोर। अस्के ओर बतल इत्तोर 2001 नगा मन दीक्षा वाटतोम अस्के 2002 तगा वानेके येर सेले इंतिरा, 2002 वानेके येर पोंगसेर मंदंता। मरा सोत्तेके आटे मंतारा, जंगुबाईना चमत्कार सुड़ा इंजेर इत्तोर। ते कराले 2002 तगा सोत्तेके नड़िन येर पोंगसेर मत्ता। नड़िन। अरे? बस्केटके 50 साल नाल येर सेले, इंतेकी बस्केटके मनो। 2003 तगा सोत्तेके नड़िन येर पोंगसेर मंता। सुड़ती रय जंगुबाई इत्तो। सुड़ा जंगुबाईना चमत्कार। अस्के नन्ना अदे गोष्टी वेहतोर, 31 तारीख नगा नावा ऑर्डर वाता। 31 तारीख नगा ऑर्डर वाता। ईतल जंगुबाईना पावर मंता। ईतल। काबट्टी जंगुबाईनतुन मिरट दीक्षा वाटवल सोकना दीक्षा आयो। दीक्षा सोकना आयो। इन्ने पूलूर मंतिट। पूलूर सोकना वाटना आयो। नीवा गंडम संकट हटे कीवल मंता जंगुबाई ते। तान मनस्फूर्तिगा कोर पेसट मोदोल तेदट। कोर पेसट मोदोल तेदट जंगुबाईना विनती की, पोदरेक प्रार्थना की, उन्दी पूटा गाटो तिंट, सोबते मिरट सोमुन वाईमाट। सोमुन वाईमाट, मजाक कीमाट, जंगुबाईना नामंते हेतु कीसेर मन। उन्दी महीना ताना खच्चितंगा हेतु किंट। बारी ये इन वेहंतुन इंतंतिके, जंगुबाई सुड़ा, मिराट नीति निजाइतीते करेक्ट मनकिट, ते सीयूं रोजने नीवरोन जंगुबाई सुड़ले वांता। मिराट बरोबर ताककिट, मीवरोन सीयूं रोजने जंगुबाई वांता। बद रूपंते वांता। गंडम वांता, संकट वांता, बतलगिर वांता। सोमुन वाईमाट। जंगुबाई, निमे आंदी दिरेंट। निमे ये, सोमुन कति वायमाट दीक्षातगा। उड़े वरोन मिराट रांग सीमा। मीवा रोन गंडम संपरजो वाया, अस्के नीवा जंगुबाई नीकु प्रसन्न कियान, बाता जरगे, निमे यानी जंगुबाई जरगे। ईतल मंता जंगुबाई। काबट्टी आ दीक्षातगा सोबते मंतु, सोबते दीक्षा वाटता बाकी, सोबते ताका। निन्ने नाकुन वरुर, मावोर जंगु, फोन कीतोर, बान जंगु, दीक्षा वाटा दीक्षा ले जरूरत के, कामे नाना कड़े मायो जंगुतके, नाना मून पुटा दिनकने पेनदुन काम कड़े बाते, भगत कड़े माते। अरे, मून पुटा दिन की, अनि नी पेन गिर काम के आन मनो, पेनदगा, पेनदगा, आन मनो, कठिन किया लागा। कलेक्टर बनीर, मिनिस्टर बनीर, नाकु गिर काम आने ते नन गिर चेप्पुड सुट किया लागा, उन्दी मयना उपास मंदा लागा। नना महाराज आंदन, नना मीन से बातें के आन पाय मायो जंगुबाई वड़किराट। वड़किराट, जंगुबाई आन पाय मायो, खच्चितंगा बरोबर मंदना, कल्लु, मीकु रुंदु दिवे अंत, जंगुबाईना मीकु करेक्ट, वोर सरपंच साहब गिर मंतोर इगे। इग मावोर मंगा विसराव जंगु मंतेर, गिर राजेश जंगु गिर मंतेर। जंगुबाईनगा मीकुन पाय मायवल मंता, नन गिर कल्लु उंटोन, मीकुन पोरमे सावे नन जम्मा, करल करल वेहा लागा। जंगुबाईनगा मीकु निजंगा पाय मायवल, नन कल्लु उंटोन। जंगुबाई गड़े मंता, नावा बैंकनगा, SBI उटनूर बैंकनगा, कोता ट्राक इतो सरकारता कोता, सकरेन 7 बजे वातोर, दीक्षा वाटतोर, कोता वाता, नगा बेहतर दिगा मंता मावोर साहब। थोड़े तो रुसे वाले, मार वाले, दाबा वाले। बेहतर, जंगुबाईनगा कोता वांता, संधि सींता, धन सींता, दौलत सींता, मयना मारिमा। मयना मारिमा। हाँ, बदल गिर सींता, मीकु धन सींता, दौलत सींता, पुतुर सींता, अरका सींता, बरका सींता, मर्री मियाड़ संधि संसार निवास सुख कींता, बदी जंगुबाईनगा सुधरे माताके मारी मट। वड़किराट, इने नना दीक्षा वासी मातो, 31 तारीख ना ऑर्डर वासी माता, वड्डी व्यापारम कीतो, सुधरे मातो, वेग बदल का उट्टे गिर बाता, इधर इधर। उन्मार, बदी बाहर 20 वरसे, सूड़ा। उन्मार बदी बाहर 20 वरसे। मावा बाई मंदारे ये नीवाते गलत अन्नार। पेनदा कीसर मंता नी बदल आंता। सूड़ा, पेनदा कीसर मंता नी बदल आंता, इतेके बदल आता का होगी? सरकारता कोता ता तो लाख 2 लाख ये ना इदे SBI उटनूर बैंकनगा। मला सीने ना नवा सीता मंता कोता बेगे दाता। मला सीएवाकी मेरे पे के अव कोता ता, निन्ने ता अपन सकरेन वातोर, सूड़ा। नावा कोता ता सिर। या महीने कीका बा। नावा कोता सीवा निर मंतेर, बाकी टाइमनगा। वो ना सोया वो मना, माके वो मना, सबको घूमते सीन तुम सारे तेर। इंगे कीकी बा। अस्के मा मेडम तक सूड़ा, मैं कास्टर में देखता हूँ कि, हैं? इंगे बान कीकी, मगटा कोता सी लाख, 2 लाख रुपया, बोनगा मंता, मा कोई तो बात नहीं कर, बोनगा सेले? अस्के जंगुबाई, सूड़ा। नागा बास्केट के फुल बाटल मंदु रोन गिरे जंगुबाई। बाता कोता नावा बैंकनगा मंदना। नना लफंगी आयवा। इज्जत कोलवा। इद काम एकांत गड़ी कीकी। खतम। नेटना सामान दे रे तसी सा मुसी सा पूरा टेक गिन तो मितो। अदे बैंकनगा बाता कोता हान माता अदे चेक लिखी सीतो। सूड़ा जंगुबाईनगा। अस्के इचो डबल पेन मंताके हम इल्लू बदल बाजे तो। काबट्टी जंगुबाईनगा सरल सरल पाय मायवल मंता। दीक्षा वाटतेके, वाटता बारी के मिराट उनमट। काबट्टी मा जातितक बिटाड़े मंता। वड़किराट। मा जातितक बिटाड़े मंता। काल उन्माट। करेक्ट बरोबर ताकाट। उटनी करजान पेन पायो मायो मंदार। बेचारा तिनवली मांगे, तिनवलीकि सुटकिन तेरे। तिनवलीकि सुटकिन। 100 परसेंट बॉन्ड पेपर तराट, नीकु निंगे लिखी सींतोन। मून पुटा तिन कीटु। ना पेने पाय माय आन मनो। आन मनो, उन महाराज मंतेर, मकुसी होते मंतेर। ये पूना कुरंग आने की मेरे को। ये करुसा लगा से तो बुझड़े मानते को। काबट्टी जंगुबाईनगा करल करल नीकु सुधरे मायवल मंता। इद कल सुटकिन, तिनवल सुटकिन, 3 साल मायिंचते तिरटु, इके मावोर, इके वेहतेर सूड़ा, खच्चितंगा मीकु चैलेंज सींतोन, सुधरे मासी वांदे, इवा दलिंदर पूडंता। अनि टाइम पास उन दीक्षा वाटकी तो, इके आहा ओहो, सेल फोन सूड़से मतेके नायो। करेक्ट ताना, बिनती ते मन, जंगुबाई नवी विचार कीसर मन, ताना नामने मन, सुधरे मानकी।